Mba'exagua Comissão Guarani Yvyrupa? Pavẽ oikuaaxe mba'exagua Comissão Guarani Yvyrupa. Marami pa onhemopu'ã, marami pa ha'e omba'eapo? Ha'e ramo romombe'u'i ta Comissão regua. Yma ma nhaneramoĩ kuery ha'e nhandejaryi kuery kuaxia para rupi e'ỹ heta va'e kuery rovai re opu'ã nhande yvy demarca aguã nhande yvyrupa re. Are rire ma nhandejaryi ha'e nhaneramoĩ kuery oexa py ja nhamokanhy javy nhande yvy. Ha'e vy ma 1980 jave onhemboypy Comissão de Terras Guarani Yvyrupa, 1988 e'ỹ re. Ha'e ma onhemopu'ã omboypy aguã luta demarcação regua, ha'e gui omonhendu aguã heta va'e kuery pe ko yvy nhanemba'e ae. Ha'e vy ma nhaneramoĩ kuery ha'e nhandejaryi kuery aipoe'i: "Nhande kuery teĩ ma aỹ gui nhamboypy kuaxia para rupi nhamba'eapo aguã, nhande kuery ae jarojeapo." Marami te'i pa CGY onhembojekuaa ta? Ha'e ramo ma nhande assembleia py ojejapo raka'e Comissão ra'anga'i. Pindo re imandu'a avi. Pindo ma imbaraete ha'e gui oĩ atã nhaneramoĩ kuery ikuaia rami. Hupive ma oĩ avi ajaka para, ha'e ma aỹ nhande poapy regua re nhambopara va'e avi, nhande repy aguã rami avi. Ko ipara va'e ma mboi tuvy para, ha'e ma ojejopy vai ramo ojepy aguã rami oĩ. Ha'e rire ma oĩ avi petyngua, Nhanderu oeja va'ekue opa mba'e re jarojapyxaka aguã, nhandeayvu porã aguã, nhanhemoĩ kuaa aguã, jajepy kuaa aguã. Ha'e gui ou avi Comissão rery. Yvyrupa ja'e ma nhande yvy ha'e'i ha'e javi va'e, nhamoenda enda'i va'e e'ỹ. Nhande yvy ha'e javi, Nhanderu nhandevy pe oeja va'ekue. Jaexa ramo ojekuaa peteĩ kunha imemby ryru va'e oguata ovy. Imemby ma Comissão, ha'e gui henondeve ma omboypy ha'e oiko ete jave, 2006 re. Ha'e jave ma nonhembokuaxiai teri va'eri oiko Centro de Trabalho Indigenista, CTI, omoirũ aguã. Ha'e gui are'i rire ma ovaẽ ára ombokuaxia aguã, 2014 re oxẽ kuaxia. Ja oĩ reta va'e ha'e ma nhande kuery onhemoirũ va'e jurua kuery rovai re opu'ã aguã. Ha'e teĩ ovaẽ peteĩ ára pavẽ nhomoirũmba jupive oguata aguã. Jupive nhapu'ã nhande yvy regua direito jareko va'e nhambovare uka aguã. Ore rembiapo ma nhande reko nhamombaraeteve aguã, ha'e vy ma direito yvy regua re ropenave. Rojapo mba'e mba'e roipytyvõ aguã tekoa rupi ikuai porã aguã. Nhande yvy jareko vy ma jaiko porã'i aguã. Ha'e rami e'ỹ ma yvy rupa nhamomba'eaxy rei. Nhaikotevẽ ete jaeja nhande reko pygua e'ỹ va'e, joe re jajai aja, jeavyky rei. Ha'e vy ma romoenda'i ore romba'eapoa: kunhangue nhemboaty, xamoĩ ha'e gui xaryi kuery, kunumigue ha'e kunhataĩgue reve nhemboaty, opy'i ha'e gui ma'etỹ reko nhamombaraeteve aguã avi. Associação ma jurua reko rupi, kuaxia reko rupi, axy rei nhamboguata aguã. Ha'e ramo rojogueroayvua py romoĩ karamboae hembiguai kuery jogueroayvu porãve aguã oregião rupi, joo joo rami jaguata aguã. Omba'eapo aguã ma CGY onhemboja'o coordenações regionais ha'e gui estaduais rupi. Ha'e rire oĩ avi kuaxia para rupi representantes legais he'ia. Ha'e kuery ma coordenadores tenonde nhaenoĩ. Aỹ ma roexaxe coordenações regionais ha'e gui estaduais imbaraeteve aguã. Heta nhande kuery oporandu: "Coordenador kuery oikoa re onhemboepy nhi'ã?" Nonhemboepyi. Coordenador kuery ma rei e'ỹ, omandapa rive va'e e'ỹ. Tekoa rupi nhandekuai va'e kuery ae ma Comissão nhamboguata, nhamomba'eapo. Comissão ma nhande kuery pamẽ. Ha'e ramo ae tu mboapy ma'etỹ ojeupity jave jajapo nhande nhemboaty guaxu. Ha'e py ma nhanderuvixa kuery jogueroayvu mba'exa tu Comissão jereroguata ta, nhanemba'e ae vy ma. Aỹ ma Comissão peteĩ tape ojepe'a va'e rami. Aỹgui ma kunhangue ha'e gui kunumigue, kunhataĩgue jupive jogueroguata. Jupive nhamoporã jaguata, nhande kuery ha'e javi mbaraete rupi. Aguyjevete pra quem luta! Aguyjevete pra quem luta!